Züt hubu KSUIC officials de alabah kheakü arübo kilim yangpü kim zojihchoh. Kheakü isanü azade ngüchoh a, akhuhde isa jipürü lünching aliberünü jitsah hade thsü, tüsho mungji thürü yukbah hande arü. Tüsho athrürü ju müchan jitsah yihbah rhimo mungji thürü isa jipürünü rhimode arüdo. Akhuhde jakjikhi isa jipürünü mukuk chimde thachoh. Haju a sangban chukbah, tüsho chipbah, müwüching khiungbah, jakkhitbah hade puyude arü. Kheakü azachoa, jipürünü kijing berede jikhitbah yihde arüchoh. Haju a aliberünü yihde arü. Tüsho ayakbo ju pulümuk jide thade arünü yihde arü. Lümso lünching ha isanü yihde lachoh. Haju a aram khimde thachoh. Haju a aniu jipürü tüsho atungrünü yukde arü. Kheakü azachoa, isa jipürü lünching, haju aliberünü jin jitsah, tüsho jimji thürü hande arü, tüsho hashe aniu jipürü, tüsho alarünü yihde arü. Haju a, rengü rungkhimde thachoh, haju a khülangnü atungrü, tüsho aniu jipürü, tüsho alarünü puyude arü. Aji abuh lünching, haju a azürübonü müpuyude arü kilim judo zochi, haju a atungrünü khimde thachoh. Kheakü azachoa, zükrüm khim, tüsho alungzah de thachoh. Tüsho haju a isa jipürü züngkhüm lanü jakkhitbah hade yihde arü. Tüsho alungzah ajushe isa Yimkhiungrünü yusüdarüchoh, haju khülangnü atungdo rungsena, to haju jipürünü alarü tüsho aniu jipürünü yihde arüchoh. Haju a hashe rungching, alarü tüsho atungrü khima. Haju a lümso lünching she azü azo alalanü yihde arüchoh. To kheaküshe ha puyuso Yimkhiung a tü alalanü mütsande arüchoh. Kheakü azachoa, pi rungchingde thachoh. Hashe isa jipürünü jakkhitbah yihde arü. Tüsho jipürünü yak, mükhü yak, tüsho sangtung yak yukbah jakkhitbah yihde arüchoh. Kheakü haju amütri khimde thachoh. Amütri khim haju a khülangnü atungdo isa Yimkhiungrünü yusüdarüchoh. Haju a khüzü laksarü. To kheaküshe nimung thuruk aniu jide haju yusüdarüchoh. Atung khimde thachoh. Kheakü azachoa, lümdüng ching rungtsünde thachoh. Haju a she jipürü lünching, aniu jipürü tüsho alarünü yihde arü la. Ha lümdüng ching a rungtsün haju isa lünching she khide thudakde isanü yihde lachoh. Kheakü haju a isanü thachoh, shibang chimde thachoh. Haju a alarü tüsho thünio lungto ching yihbah akhorüchoh. Shibang chim haju she atungdo khülang isa lünching isanü puyude la. Kheakü azachoa ju thünio rungtsün. Haju a isa lümso lünching jakkhitbah isanü yihdarüchoh. Hashe thüniobo tüsho mungji thürübo ching isanü yihbah atungdo thsüde yihde lachoh. Kheakü azachoa hashe lümso lünching jakkhit ya. Haju a she thülün chingde thachoh. To kheaküshe haju a athunurübonü yukde lachoh. Ha yukbah isa athunurübonü she rükshih bolung she isa she khülang a de isanü mütsande yihde lachoh. Ching azachoa isa jipürübonü mungji thürü jakkhitbah, mungji thürü zulu yukde lachoh. Tüshe isa lümso lünching haju a isanü alala khülanglang kamshihbah, isanü hade thünio lungtobo ching aniu jide isanü haju yusüde lachoh. Haju a tsünyak ahorü choki isa Yimkhiungbonü hade yihbah zulu sakambah isanü ahorüde arüchoh.